اے دوران ءَ چشیں تئی پروجیکٹ ہستیں کہ تو لوٹے کہ ما اے ما سرجم بکیں او تنکہ ناسرجمیں پروگرام چیزے ہستیں؟ ہاؤ، ہاؤ۔ منی کہ اے بابت ءَ یک اسکرپٹ یا تقریباً 2 سال بیت، 2 سال اِنت کہ ما اے اسکرپٹ ءِ سرا کپتگاں، ایشی ءَ را لکھتا کروتکا، لکھتا کروتکا۔ مطلب سے چار رند ما لکھتا کروتکا۔ پدا کہ استیں اسکرپٹ ءَ را باز مردم پیش ہم داشتا۔ اچھا، ہما مردم کہ دراجیں تامری؟ نہ، دراجیں تامری۔ اچھا۔ تقریباً فیچر فلم اے۔ اچھا، فیچر۔ اے منی ڈریم اے، منی خواب اے، ہما زمانگ ءَ کہ من فلم بنائینتا، اے آئیڈیا منی دماغ ءَ بوتا کہ من اے وڑیں فلمے بنائینیں۔ اچھا۔ و روچ مرچی تک پورا نہ بوتا، نوں ما ہمشی اسکرپٹ کمپلیٹ کتا، آئی اسٹوری بورڈ، آئی سجیں ترتیب مکمل کتا۔ اچھا۔ و آئی لوکیشن ہم سوچتگاں، ذہن ءَ ہستاں۔ بلے تنیگت ءَ من داشتہ مئے کریکٹراں۔ ایشی توکا سے جنینی کریکٹر۔ پدا جنجال ہما ایں۔ جنجال ہما ایں۔ نوں ما ہمے واسطہ داشتہ تاکہ منی دماغ مطابق ءَ من اے کریکٹر مرساں، ما اے فلم کت نہ کیں۔ ڈریم پروجیکٹ ایں۔ ڈریم پروجیکٹ ایں۔ من گوشیں یک انچیں قدمے بہ بی۔ صحیح۔ کہ بلوچی فلم انڈسٹری مطلب ہرچی کہ ما کار کتا، من کار کتا، یک دو قدم دیما بہ بی۔ صحیح۔ و اے کہ استیں اگاں فلم بہ بنی، اللہ تعالیٰ کسے موقع دا۔ گڑا من اے گپ گوشت کئیں کہ آؤ، من وتی ذہن ءُ تب ءِ مطابق فلمے بنائینتا۔ اچھا، ممکنات ہستاں ایشی جوڑ بوگ ءَ زوتاں چوشیں؟ آؤ، ما اشیں کہ تقریباً ماہ دو ماہ بعد ما کوشش کنیں۔ کراچی ءَ سنگتانی کسے گوں ما کانٹیکٹ ہستیں، ایران ءَ ہستیں۔ صحیح۔ کجا نیمگا کہ منی ہمے کریکٹر کہ منا رستاں، منی ذہن ءَ اے چیز ہستے کہ 2 ماہ، 2، 3 ماہ توکا انشاءاللہ من وتی کارا اسٹارٹ بکنیں۔ صحیح۔